wɔbaasumɔ wɔbi nɔ ko fioo kɛkɔ Ananse loo Klɔbɔ bii ahe. Ana akɛ akutsei ni shiɔ kpaa fɛɛ afeɔ eight. Shi Ananse bii ayi fa fe mɔ fɛɛ mɔ. Wɔmiitao wɔle nakai secret lɛ. Mɛi komɛi kɛɛ akɛ ni nyɛkɛ wɔjiatsɛmɛi shiɔ kpaa, no hewɔ nyɛyi fa. Mɛi komɛi hu kɛɛ, kɛ ojɛ Klɔbɔ ni oshi Ananse agwaa bo. No hewɔ wɔbaasumɔ akɛ nyɛtsɔɔ wɔ. Mile akɛ mɛi komɛi jɛ 40 Boys, amɛjɛɛɛ Klɔbɔ, shi amɛshiɔ Ananse. No hewɔ tsɛmɛi, nyɛgbaa wɔ nɔ ni hewɔ nyɛyi fa fe Teshie fɛɛ. Oyiwaladɔŋŋ kɛ nɔ ni owie lɛ, ŋaawoo kpakpa ni. Efee akɛ Ananse kɛjɛ CGJ, CG ni ababɔ ade lɛ, amɛye ta ko pɛŋ. Kɛjɛ kpaa, kɛjɛ CGJ ni abaje shishi kwraa, kpaa, wɔye ta, daa gbɛ mɔ ni aba wɔteŋ lɛ. Ndo ka ŋma shi ɛ family. Wɔwɔ shi, wɔshi ta ko gbeyei. Ndo ka ŋma shi ɛ family. Wɔwɔ shi, wɔshi ta ko gbeyei. Ananse ta wulɔ ni, kɛji efata he, mɔ ko mɔ ko nyɛ lɛ. Ananse ta wulɔ ni, ta wulɔ ni ooo. Ananse ta wulɔ ni, kɛji efata he, mɔ ko mɔ ko nyɛ lɛ. Ananse ta wulɔ ni, ta wulɔ ni ooo. Ananse ta wulɔ ni, kɛji efata he, mɔ ko mɔ ko nyɛ lɛ. Ndo ka ŋma shi ɛ family. Wɔwɔ shi, wɔshi ta ko gbeyei. Ndo ka ŋma shi ɛ family. Wɔwɔ shi, wɔshi ta ko gbeyei. Ananse ta wulɔ ni, kɛji efata he, mɔ ko mɔ ko nyɛ lɛ. Agent lɛ. Agent lɛ. Yoo, tsɛmɛi, beni nyɛgbala mli kuku lɛ, eŋɔɔ maŋbii anaa kɛ mɛi ni kwɛɔ Teshie Plug fɛɛ naa. Shi eko ni kɛfee ni wɔnu ji akɛ Ananse bii lɛ, nyɛfɔɔ mɛi yi. No hewɔ mɔ ko yɛ ni kɛ eba kpaa shi mɔ ni esumɔɔɔ ni ajɛɔ lɛ, no hewɔ ebafutuɔ Ananse bii lɛ. Ofainɛ, mɛni anɔkwale yɔɔ mli? Belɛ oyɔɔ nakai ni. Wɔ Ananse bii lɛ, kɛfee akɛ wɔjɛɔ mɔ, wɔyiɔ mɔ. Shi jeee wɔ, wɔ ni wɔfeɔ. Shi mɛi ni batsɔɔ wɔ naa, jalɛ sane wɔyeɔ. Kɛ efee ni oyɔɔ akutso fɛɛ akutso ni oyɔɔ, kɛ oshi Ananse tuuntu, ni flag ko kɛ bo fee nii lɛ, nakai flag lɛ, wɔkɛ wɔyi ekeee lɛ. No hewɔ bɛ, nuumo, kɛ mabi bo, ebɛ Ananse lɛ ekomefeemɔ. Ekomefeemɔ. Shi jeee gidigidi nyɛyɔɔ. Jeee gidigidi wɔyɔɔ. Mɛi hu yeɔ odase akɛ, kɛ Ananse flag lɛ ba, hiɛ kɛ sɛɛ fɛɛ, obaana ni onukpai ejie amɛtsitsi, anyiɛ cake kɛ nibii. No, mɛni ji nɔ ni? Wɔyɛ ekomefeemɔ, wɔkpa shi mɔ nɔ. Film ni wɔkɛshoot. No hewɔ bɛ toibolɔi ni kwɛɔ wɔ yɛ Teshie Plug. Film, film. Loo mɛi ni kwɛɔ wɔ yɛ TikTok live. Nɔ ni Ananse, imagine, too ni amɛle ji, wɔ fɛɛ wɔle ji, Ananse lɛ kɛ oshi lɛ, oyɛ fiji wuji ashi. Mɔ ko mɔ ko kɛ bo efeee gidigidi. Dabi, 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 dabi. No hewɔ daa nɛɛ lɛ Ananse miiprotect bo. Pɛpɛɛpɛ. No hewɔ jeee ni amɛsumɔɔ bo. Dabi. Shi tsɛmɛi, wɔbaabi nyɛ nɔ ko. Wɔ film ni wɔkɛba, no hewɔ wɔkɛ sɛɛ fɛɛ wɔyi fa. Yoo, shi tsɛmɛi, ofainɛ, shi ba mi. Wɔna kɛ oshi kpaa ni, oshi nya kpaa. Secret lɛ. Agent lɛ.